Mông anai kơmơi kơkuh bơni abih bang met wa, ƀing ƀôn sang khăp ƀing, tơlơi anai kơmơi kiăng yơh lĕ hăng tơlơi rŏ ruai kơ tơlơi tơnao ia kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hmâo Trung Quốc mă kơ. Lĕ tơng yua hiư̆m pă kơ hơdră kơnuk kơna Yuan ñu ƀu pơkơdơ̆ng kơ ôh hăng lŏn čar Trung Quốc. Yua hiư̆m ƀơi kơ tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi gêh gal, tơlơi hơdră kơ mă bruă hăng kơ tơlơi kuai ia. Yua anŭn met wa, mơi brơi tơ ih hmư̆, lĕ tơng ih ƀuh klă kơ tơlơi abih bang bruă mơ̆ng tơpul. Yua anŭn biă mă ñu tui ta ƀuh mơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, lĕ tơng mơ̆ng Hội nghị ASEAN. Lu tơpul ASEAN lĕ đăm ƀuh hợp tác đĭ ôh. Yua mơ̆ng anŭn lĕ ASEAN lĕ Trung Quốc đầu tư vốn nhiều nhất mơ̆ng Đông Nam Á, kơ bruă mă, yua anŭn čar arăng ƀu klĕ ôh. Yua anŭn anai abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, wơ̆t kơ ană mơnuih mơ̆ng găn. Abih bang bruă ta hơdip anŭn lĕ anŭn ta khŏm hmâo ñu iâu brơi hmâo có tiếng ƀơi xã hội. Yua anŭn bruă hơget ngă jing arăng ƀu khĭn lĕ ôh jing. Yua hơget, yua hăng tơlơi prăk. Yua hăng tơlơi ngăn, mă tơlơi ngăn anai ñu hmâo kơnuih. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang bruă hơnai ƀuh thế giới, thậm chí thế giới anai huĭ mơ̆ kơtĕk kơ lŏn čar Trung Quốc, yua hơget ñu mdrŏng, lĕ tơng tơlơi prăk tơ ñu lĕ abih bang bruă djăp čar. Trung Quốc đầu tư, nhất Trung Quốc hơnai hơget công ty, net công ty prong mơ̆ng blung hlâo. Ia đơi kơ Đảng Dân chủ hơnai lĕ hlâo đih lĕ lŏn čar Mi, Trung Quốc mơ̆ lu tơ. Tơlơi vốn đầu tư anai đih, Trung Quốc mơ̆. Pơ lŏn čar mơkăn dơ̆ng, Trung Quốc. Anŭn anai mơ̆ng Hội nghị ASEAN ƀu khĭn tăk ôh kơ bruă, ƀu khĭn ƀuah Trung Quốc ôh mă lŏn kơ tơlơi tơnao ia kơ Việt Nam, đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Kơnơ̆ng Việt Nam, kơnơ̆ng hiăp. Hơpŭh tơ ƀuh đôč yơh. Kơnơ̆ng lĕ anŭn đơ ñu iâu lên án, mă mă ƀu hmâo ôh jing. Yua anŭn met wa, tơ ih hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp tơlơi sơkơi tiến sĩ Jonathan pơdah kơ tơlơi anai. Của khu vực Đông Á trong mấy thập kỷ qua là không có những tranh chấp, không có chiến tranh, tức là có điều kiện hòa bình để rất là thuận lợi cho những nền kinh tế của khu vực để phát triển mạnh. Và cũng như ai biết là một khối lượng rất lớn của thương mại thế giới thì cũng đi qua. Ƀuh yơh, abih bang bruă kơ tơlơi anai một thương mại rất lớn, hăng tơlơi sĭ mlĕ anai đih Trung Quốc mơ̆ lu. Yua tơ anŭn anai hơnai mơ̆ng đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai lĕ mơ̆ng thế giới anai lĕ arăng lĕ ngă prong kơ jing Trung Quốc. Yua dah ta ƀuh tơlơi lŏn čar Trung Quốc lĕ kơ abih bang bruă kơ tơlơi dân số ñu, lĕ tơng prăk ñu, lĕ tơng bruă ñu mă, kơ hơnai lu ñu ủng hộ tơpă năng hăng tơlơi thương mại ñu lu mơ̆, hợp tác hăng čar arăng. Yua anŭn mơ̆ng Hội nghị ASEAN anai kơnơ̆ng ƀu khĭn pơdah đĭ ôh kơ bruă tơlơi soh sat kơ lŏn čar Trung Quốc. Yua anŭn riêng kơ Việt Nam ñu hơget ƀu khĭn pơdah đĭ đah dơ̆ng ôh, kơnơ̆ng ñu nao, kơnơ̆ng hiăp mă, kơnơ̆ng đah ƀôn sang đôč yơh tui pơdah. Riêng kơ ñu pô ƀu ngă khĭn pơdah ôh. Mơ̆ng tơpul tơlơi anŭn djă prăk mơ̆ng phun prong. Yua anŭn ñu lĕ, ñu lĕ Việt, kơ ñu čih hiư̆m pă Việt Nam có thể giải quyết tình hình, ñu iâu theo những hướng nào cho thỏa đáng với ở Biển Đông, Hoàng Sa và Trường Sa. Việt Nam hiện tại Hoàng Sa với lại ñu lĕ Trung Quốc xâm lược đảo Hoàng Sa. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta kơ met wa anŭn mơi brơi hmư̆ pơkă dơ̆ng, ih hmư̆ biă dơ̆ng kơ tơlơi pơdah tơlơi yơh lĕ. Yua anŭn biă bản tin kơ tơlơi VT anai. Hôm nay có những nhận định về tuyên bố của Chủ tịch Hội nghị cấp cao ASEAN về tình hình Biển Đông. Thời báo Phố Wall Mỹ trong bài báo số ra hôm qua có tựa đề: Nhà lãnh đạo Việt Nam lên án Trung Quốc về vấn đề giàn khoan dầu, nhận định rằng sự khác biệt về công Nhà lãnh đạo Việt Nam lên án Trung Quốc dầu ƀơi anih Hoàng Sa. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi anai met wa, yua hơget lĕ ñu ƀu khĭn pơkơdơ̆ng, lĕ ƀu khĭn hiăp ôh kơ tơlơi anai, yua dah hăng tơlơi ñu đom nư kơ Trung Quốc lĕ. Tơdah ta min lĕ, tơdah ta ƀu hmâo đom nư kơ pô hlơi ôh, tui hlơi kiăng hiăp anai yơh. Anai yua hơget ñu ƀu khĭn hiăp ôh. Yua anŭn ñu kơnang kơ Trung Quốc, lĕ tơng tơdah ñu hil kơ Trung Quốc hiư̆m pă, lĕ tơng kơ ngăn. Ñu ƀu hmâo ƀơ̆ng sa mơta tơlơi hơget ôh. Lĕ tơng ñu đom nư kơ Trung Quốc, lĕ tơng Trung Quốc či đòi nư kơ ñu yơh. Đối với Đảng Cộng sản lĕ, Việt Nam lĕ, yua ta ƀuh Hoàng Sa anŭn yơh, hơră anai Việt Nam ñu hmâo tŭ anai ñu iâu dân hải ngoại đĭ tui rơkâo. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu tui rơkâo. Yua kơ lŏn tơnao ia Phạm Văn Đồng ñu hmâo sĭ kơ lŏn čar Trung Quốc laih. Ih tluh, ih ƀuh kơ ñu blah čŏng Pháp čŏng Mi đưm adih. Ñu mă phao kơtuang Trung Quốc wơ̆t mơnuih, wơ̆t dêh dâo, wơ̆t boh phao. Ñu nao blah mơ̆ng Trung Quốc hlâo. Anŭn tơlơi čar Khač anŭn, anŭn Yuan kơ iâu, Yuan kơ Trung Quốc ta ană ƀôn sang ta iâu čar Khač tơlơi. Yuan anŭn. Anŭn tơlơi čar Khač anŭn lĕ abih bang bruă ta ƀuh hiư̆m pă. Kơ ñu nao djru mơnuih, djai lu mơ̆, djai yua kơ anih lŏn tơlơi tơnao ia. Yua anŭn ñu mă ƀuăn krong hăng ƀu Phạm Văn Đồng, ñu lĕ dah mă djru ih. Hơget lĕ ih djru kơ mơi. Anŭn ñu lĕ mơi či brơi ih tơnao ia. Yua anŭn hơnai Trung Quốc ană čô čĕ ñu hơnai tăm ƀă djă lui tơlơi bản cam kết anŭn. Yua anŭn ih thâo Trung Quốc lĕ pơdah ƀơi anih. Ñu trăng adih hiư̆m pă, ñu lĕ Việt Nam mă gŏ lŏn ala kơ ñu. Lĕ Việt Nam dơ̆ng lĕ, lĕ Trung Quốc mă tơnao ia kơ ñu. Samơ̆ dua anŭn ƀuh kiăo hệ thống lĕ, địa lý lĕ hăng tơlơi Trung Quốc mă. Samơ̆ Trung Quốc mă ñu lĕ mơi hmâo, mơi hmâo, mơi yua kơ lŏn đảo Hoàng Sa Trường Sa anŭn lŏn ala mơi laih, ơi yă mơi hmâo plơi laih. Laih mơ̆ng tơkai tơngan kơ Việt Nam, kơ Đảng Cộng sản. Yua anŭn hơnai Đảng Cộng sản hơnai ñu ƀu dưi lên tiếng, ƀu kăn dưi rơkâo lơi. Kơnơ̆ng ñu pơhiăp hơnai ană ƀôn sang đôč dưi rơkâo. Pơkŏm mơnuih dưi mă rơkâo keh kal hiư̆m pă. Kơnơ̆ng kơ Đảng Cộng hòa, gah dân hải ngoại anŭn dưi, ƀing tŭ čar ngao, ƀing ñu đuaĭ rơnŭk thŭn ngĭ hlâo adih. Nư thŭn 75, tơl ƀing ñu anŭn đuaĭ čar ñu, ƀing ñu anŭn dưi rơkâo, ƀing ñu anŭn ôh đơi adih. Yua anŭn. Anŭn ta ƀuh brơi ta ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp anai mĕt wa. Ñu klă kơ tơlơi anai. Tại hội nghị cấp cao này. Tuy nhiên, cả bài phát biểu khai mạc lẫn bài phát biểu bế mạc hội nghị đều không nhắc trực tiếp đến Trung Quốc. Anŭn hội nghị abih bang bruă ta ñu anŭn lĕ pơbih ƀơ̆ng hmâo pơdah kơ Trung Quốc ôh. Laih dah ur krao, ur krao pơkơdơ̆ng kơ Trung Quốc ƀu dưi tơbiă pơ ñu ôh, kăn dưi anŭn pơdah lơi. Anŭn ih tơña gŏp kơ pô lu mă mơ̆ng thŭn 2012, 2013, 2015, 2016 anai dah, ta ƀuh tui krư̆ kơ dŏ Việt Nam adih, anai 2023 laih. Hlơi nao pơkơdơ̆ng, pơkơdơ̆ng Trung Quốc, ta lĕ mă đảo Hoàng Sa Trường Sa, hiư̆m pă, ñu mă krư̆, tăp năng čăm truh tơlơi djai. Ta pơmĭn lăng ană ƀôn sang ta khăp kơ lŏn čar ta anŭn ur krao, hiư̆m pă, ñu brơi, ñu ƀu brơi, dah ur krao lĕ ñu lĕ kiăo tơlơi luật hiến pháp ñu lĕ ur krao amăng sang, ƀôdah sang hră đôč yơh, kơnơ̆ng đang đĭ tui. Laih tơlơi ur tơbiă anŭn ƀơi sang tổng lãnh sự Trung Quốc tại Việt Nam. Laih tơlơi anŭn ih ƀu dưi ur ôh. Laih ur amăng čơlan kăn dưi laih. Yua anŭn chính phủ kơnuk kơna ñu lĕ tui anŭn. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Ta ƀuh kơ tơlơi anai abih bang bruă anai, brơi kơ ta có quyền ta ur. Yua arăng mă lŏn ala ta, abih wơ̆t ñu, ñu ủng hộ ih kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ur krao yua kiăng mă lŏn čar anai yơh. Samơ̆ lĕ kơnuk kơna cộng sản anai ñu ƀu brơi mơsĕ anŭn ôh. Chính thức Cộng sản Việt Nam lĕ, kŏ khua, phŭn ñu, ñu sĭ laih kơ lŏn čar Trung Quốc. Yua anŭn ñu ƀu dưi pơdah ôh, kăn brơi ană ƀôn sang ñu ur rai. Anŭn ih ƀuh rup tơlơi anai, ƀôn sang ñu ur krao kơ lŏn ala đảo Hoàng Sa Trường Sa anai. Ih hmư̆ mĕt wa. Ƀuh rup anai. Lý giải cho điều này, thời báo New York trích dẫn ý kiến của ông Murray Hiebert, chuyên gia về Đông Nam Á của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế Mỹ, cho rằng nhiều nước trong khối ASEAN không muốn lên tiếng do Trung Quốc vẫn là đối tác thương mại lớn nhất của khu vực này. Ih ƀuh yơh. Trong nước prŏng abih bang mă ASEAN ƀing ñu ƀơ̆ng anŭn lơ̆m hŏ wơ̆t anih, ih ƀuh lĕ rup anai lĕ sơkai Phạm Bình Minh, ih ƀuh yơh. Anŭn Phạm Bình Minh ƀu dưi pơdah đĭ ôh trong hội nghị ASEAN anai lĕ. Yua dah Trung Quốc thương mại lớn nhất thế giới, ih ƀuh. Ăt ñu huĭ ƀơ̆ng. Dah ta pơmĭn lăng khă dah ñu prŏng, ta nao hơget lĕ kơ kal. Ta có quyền lên tiếng. Ta lên tiếng lĕ ƀu thâo kơnăn ñu mơdrŏng, ƀôdah ƀu thâo kơnăn ñu hmâo prăk lu, ƀôdah rơgơi. Ñu ta nao hơget lĕ kơ kal lĕ lŏn ala ta có quyền ta rơkâo yơh. Yua anŭn hăng tơlơi djơ̆ anŭn. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ră anai lĕ ñu lĕ amăng hội nghị ASEAN ta ƀuh thăk lĕ anŭn ôh kơ đảo Hoàng Sa Trường Sa, Trung Quốc xâm lược đảo Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam. Ƀu ƀuh ôh. Yua anŭn yơh tơlơi. Anŭn ih kơ pơđŏng tơlơi pơhiăp anai. Và một số nước trong khu vực nhận rất nhiều viện trợ từ Trung Quốc. Ƀuh yơh. Tơm lŏn čar mơkŏn ring gah. Lu arăng ƀơ̆ng mơnơ̆ng Trung Quốc, Trung Quốc tuh sel. Yua anŭn ƀing tơlơi hơdip mơnuih ta ƀuh laih. Dŏ pô hlơi čem ta, ta ƀu khĭn hiăp kơ ñu tah anŭn yơh. Yua anŭn Việt Nam mơ̆ pha răm, Việt Nam tŭ ƀơ̆ng mơ̆ng Trung Quốc mơ̆. Pơhiam ñu khĭn lên tiếng Trung Quốc chiếm đảo Hoàng Sa Trường Sa lĕ. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai đah dong, ƀă yŏng tơ ƀôn sang. Anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu, ñu yua chết vì miệng. Tơlơi pih pang yua mơ̆ng nơm bah ñu ƀơ̆ng sel đuč, kơnuk kơna kơ ñu pô. Thiệt hại lĕ, thiệt hại anai, ană plơi pla ñu yơh thiệt hại. Ƀôn sang ñu pô yơh djai yua. Yua anŭn kơ đon, hơnai lĕ Trung Quốc hơnai lĕ. Rĭm hrơi năm yơh, tơlơi mă pơtâo, mă đá quý anai, mă tơlơi dầu thô anai, mă xăng dầu pơrgŭ dih, tơl ia dih, khai thác mă ai lĕ. Thậm chí Trung Quốc pia ñu đảo nhân tạo, tuh lŏn ngă anih ngă sang, thậm chí ñu tuh kơhan. Ră anai, ƀơi anih Hoàng Sa Trường Sa. Việt Nam ƀu dưi hư kang sam ta tơkơt ôh. Hă ană plơi pla đuč yơh pơkơdơ̆ng hăng kơ tơlơi ană ƀôn sang Trung Quốc. Leh dơ̆ng pơblah hăng ană ƀôn sang Trung Quốc mơ̆ ƀing công nhân mă bruă anai dih lĕ pơtôl dơ̆ng tơ ñu đôč. Sam, thậm chí kơnuk kơna ñu lĕ pô ƀu khĭn pơdah đĭ ôh kơ tơlơi anai. Yua anŭn ih krăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi mơ̆ yơh leh. Ƀuh kơ tơlơi ñu pơhiăp. Thưa quý vị, trước thái độ ngang ngược của Trung Quốc và kết quả của hội nghị cấp cao ASEAN, Việt Nam sẽ phải ứng xử như thế nào để bảo vệ và khẳng định chủ quyền của mình trên Biển Đông? Chúng tôi đã có cuộc trò chuyện với ông Bùi Hồng Phúc, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Việt Nam tại Trung Quốc, Phó Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Trung. Yua anŭn anai ƀuh leh kơ tơlơi anai hiư̆m pă ñu pơhiăp, hiư̆m pă Việt Nam kiăng pơkơdơ̆ng hăng tơlơi đảo Hoàng Sa Trường Sa. Leh hiư̆m ƀơi tơlơi pơklaih hăng pơmă hăng tơlơi keh gal. Yua anŭn tui hăng tơlơi ñu leh, wă ruai ta ƀuh klă leh. Anŭn mơ̆ng anai hlâo pi mơ̆ng leh, yŏng tơ ƀôn sang khăp ing pih pang prăk kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu dưi ngă sam ta lĕ kơ ôh kơ tơlơi anai. Mơ̆ng anai mơ̆ mơnit mơ̆ng, mơ̆ đung đĭ lu hloh tơ ih ƀuh dơ̆ng kơ đảo Hoàng Sa Trường Sa kơ Việt Nam. Trung Quốc xâm lược, leh dơ̆ng ñu sĭ kơ lŏn čar Trung Quốc leh. Leh dơ̆ng ñu sĭ ngă hlŭn Trung Quốc. Hlâo tih ñu ngă hlŭn anai ñu tơlơi, ngă hlŭn Trung Quốc tơ mơ̆. Bơni ră ƀă anih tơ ƀăp leh.